Nar aơ knŏng nkoch ta bri, hên ta Mondulkiri, bri Drôn năm bar bar nguay. Bai tu tăk de nkoch. Tu tăk de jêng nkoch kưn nguay, nar aơ nkoch i kưn bar. Hên tăt ta nê khe 7. Khe 7, bai lah i ai hiu ntơm đah tâm bat, ntơm đah tâm i nê nê, ntơm đah âm miu. Tơdah hên âm bar Păng năng, hên plơ̆ tay bri gay. Hên âm bar Păng năng, bar lu, bar ŏ. Hên sâu sreh tâm gle. Joi tâm gle, joi tâm ir nê. Ai gre. Ai gre rau tâm nik bơh tu tăt tu đah. Hên 13 nê, 13 nê. Hơi cha bar poh bri gay tăt bar hay. Mbol ta ndrung, 15. Ngê tu khay rlau, bri gay tăt tay pe nê. Hên 15, 16, 17, 18 nê. 18 nê, mbol hên tu hiu ro nê. Hên choh gre nê. Choh tâm gle, choh tâm ir nê. Ai păng bah, păng i nê yep, ai bông i nê yep. Hơi ir se nê, paro kơ se loi. Ir se loi, ing lang rek baik nê. I nê, ai mơ se kăt. Ta kre kăt, bai kăt ro pi lai lai nê, se loi đi. Anh ro ki chia sẻ đa lai ueh nau đah. Bơ ding i tăt Noel, lôch Noel, rjăp lôch Noel. Bơ ba tâm mong hơ đŏng. Kiên nê i âk tơ nau, bơ tiăng tơ nau long unh. Sik lăng ur, sik lăng kon nê, bơ ba khân păng ntô rai ba. Ntô rai ngul mho nê, rai tăt bri nhuan. Mâp ôn mâp kon khân păng. Hên blau ngăn ơm, pa ndrăp dong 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 nê, pa sŏ dung nê, ntô rai brep, hên mâp khân păng jăk, mâp in tuan jăk. He lôch Noel video, phay bok ndŭm i nê đŏng. Phay bok ndŭm, pay hi, pay hi nê, pay kuŏng nê. Pay sreh nê. Bu bok ntâo pay nê. Bu bok kơ kŭk nê. Bu bok thŭng chro biêp. Hma bol hên koih ta ntâu. Ta ntâu bar, ta rguyh nê. Hên koih bar ta ntâu, tông bưk, tông huch. Lah moh miu nê, ta rhuch, ta rguyh nê. Rkhal dŭl, rkhal dŭl hên blau huch, ba ê ndru ê nhi nê. Nuai têh ta rlong ôi nê, bơ ân bar khal nê. Nta moh geh ta ntâu, ta lăng hên bưk ê biêp, ê pêng, ngêt sông nê. Jay ran bơn mŭk i ta rguyh nê. Tơ rgay geh ta ntâu ta ma bưk ta ntâu kră, kră, kră. Lôch Tết, prăng đê, prăng đê trôk nê khay lôch Noel, lôch Noel khay nguay bar nê. Hma oh nâu hên pa bak, mân điêu miên ŭch nê, hên ŭch tăm biêp. Hma pô rut kŭk, bok đang biêp, bu he kơ pra hơi. Mô rinh mik đang biêp, pok teh, lôch pok teh, hơi sŏ ê ndru, sui. Mân điêu miên krăp biêp, miên ŭch, lâu ba dŏ pa ruăt. Pa ruăt kơ mah rau i, he tăm rhŭm, tăm rau mông, tăm rau nê, lâu ba. Srui. Rôt i nê geh i nê nê thŭng chro biêp nê. Tơdah ai triu, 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 pê i tăm biêp, pê i chro, pê i nê, tăp nô na rpăl, play chơng, play pah, ƀŏng ƀan. Biêp ai dưh. Triu, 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 ai bơ tâm hiu, lĕ lah pê i sa rlông, sa rlông nê ăm tu ntŭk. Geh đe 10 nê, poh nê, pham nê ăm tu ntŭk. Lah hên đe 15 nê nê ăm tu lơ hiu, ngon tu lơ klah meng. Hơi. Gôn ta lah peng hên sai nhhum, pe geh ur geh kon, âm ih tŭ năk. Pe geh ur geh kon, âm ih tŭ năk, pe sa rlông, âm ih tŭ ntŭk. Nau ri jêng hên đê ma i tăm biêp, tâm i lôch cha, lôch Tết, tăm biêp i, ma prăng đê, prăng đê trôk. Ma mpôl i Liên Hợp Quốc, mpôl Mi đê lah, mi ăn âm hiu tâm ƀat nê ƀư ueh. Mi ăn hiu tâm ƀat nê ƀư ueh nê ƀư lah. Mi ăn âm tâm hiu ƀơ i nê nê. Âm hiu nê ƀư ueh. Lah tuh mlŏk tuh. Hên tơm đah i nê nê. Đah bok đah âm hiu nê. Tât tuh ƀư tuh, ƀư nge ƀư ma hă krôl nâng hŏ, kê hă bê. Rhal rah moh. Hma sŏ prăk mpôl krŭk, mpôl Mi ăn hă ta. Khân păng geh nau ba, hê ai ta jay. Lah prah hơi. Ai ta hiu, pơrôt, pa thuê mpôl Drôn nê. Pa sreh kle nê. Tâm kle, tâm njŭt, tâm rla. Pơrôt cha, đŏng cha, bu pet. Lơi dô bơ̆n ai hiu, lah prah hơi. Neh bơ̆n lah âk đŏng. Nai ma kon se nê âm hiu tâm đăm bok, bok âm i dô nê, i dak ma chi bu chi kop, hai bom âm dô, hai chô hiu cha. Ma rôt prah hơi. Lăk rôt mbŭk tâm kle, rôt mbŭk tâm iăr, rôt mbŭk khay lah i lai prăk bơ̆t. Njhân ma rteh i reh kông. Noh prâu bar bu hi, pai bu hi, lah cha pơrôt mpôl Drôn, đa Drôn, mpôl Piăt, mpôl i nê, pơrôt, âm pet. Pet, sơt, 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 nda akar ban pet. Rôt tơm noh, prâu, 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 ma ai hiu. Ntoi. Hai tep mbor pưh đinh tŭt dô tât đăm jŭk. Nda akar play hiu, ai hang sơt. Hiu nguai bar pe puăn prăm prăm pham ai kre sŏng rek. Nai. Nak sam i dô dô dô, nak sam i dô dô dô, nak sam i dô dô dô. Hăp pam pe tâm kle, tâm njŭt, tâm si pe ai, tâm prâu pơneh nê lăk hên tuñ. Ye, bu weh nê nê, peh kông bu bu he he, lơ ăk tâm peh bơp. Ma ai. Ndăp ndăl pŭt, ndăp njrong, ma kăt njrăk, kăt rkang, kăt hei lai, hei lai nê, njrăk njri nê. Hơi mber nê yot, tuñ mber i am hơ ta, tuñ tâm i nê nê, ƀat i am hơ ta, hên ai mber keo ma, mber đah miu. Hơi ntơm kơ leng ai njrăk, ntơm đah ja. Ntơm đah ja, sret, tơ nê ntơm ha, tu nam, tu nam, sret. Ri mpôl Liên Hợp Quốc tê lah, ƀơ ti miên ntơm sret ir nê. Ƀă, ƀă, hăp. Miên ƀơ geh âm dô jŏk, miên âm ƀă lăt mŭk, la tơ ir ai mbơl ir. Ƀơ lah hên ƀơ geh ôh, ya. Ntơm sret. Nâng pơrôt đah ja, bê dô pŭk, pŭk, pŭk. Noh prâu bê hên kuă roh rngăt, noh prâu bê hên kuă roh rngăt. I pa bê đah rôt tơ rse loh i rual, rse loh i kăt. I nê rôt tơ nau, prah hơi. Nda ăk kơ bah tâm ƀat, noh nau, nda ăk kơ bah kreng, bah rla, nda pŭt, njrong, nda ăk kơ bah tâm si, tâm kle, tâm rôt, pre, noh, pro, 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 lăng hên ai, nda, bai nda, bu, bu, he, he, ai, pre. Ai, re, pi, pra, pơ, tâm bân, hăng ngoi, tâm bân, hăng ter, re. Ai, trưng, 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 pe lơ tâm loi, loi, pe tâm rtư, rtư, pe ndăp, ndăp, pe tua, la, ai. Chi keo ma chi i kung đe chor, kung đe chor. Hơi. Dul hên ai ba, dul băm bol Việt Nam đe chor khôk. Hên. Việt Nam đe chor khôk hên. Pă njuăl rnăk sa hên nau pi tăp. Pă njuăl rnăk sah năm ta bu, pă njuăl du huê, pă huê, pă sâu bônh. Pă bônh, pă đă rei. Bơ rui miên, lah miên rei hơ, hên ăn miên lŏ kan, lah miên rei hơ, hên yŭ nau tih. Lai ta hôm ta ăm kơ đi đô. Lah pă rei. Ta bônh. Lah pă sâu, tu ta bu pă sâu pă neh. Pă sâu bơ jêt, pă jêt, tơ sâu ăn, sâu ăn, sâu ăn, sâu ăn. Geh neh i rei neh, rei tăng mpôl i sơ sơ. Bă me, bă bư, bă ur, bă đa sâu. Ur. Tât i kuŏng nhĭk neh, lah 500 neh. Jêt ta pe bu reh sê ka. Ta bu Việt Nam ta. Nau char vay. Hên ăm tâm trôm răng gơ ngap tơ ma. Nau Jarai răng gơ răng ngap tơ ma, bơ tem bơ hơi. Tri sa đa gĭt ăm i neh. Neh mâu, neh tŭt neh bơ hơi. Mâu bơ neh bơ hơi. Prai bơ ta ăm pă la nhŭp prao ya. I bu klâu neh bu nhŭp, i bu ur neh têk kăn deh, i bu klâu chăp, ăm lah prai. Bol hên tâm trôm ma, lah măng tât 500 rlau nuyh. Pă sâu bơ la rlau 500 nuyh dong. Tu neh pơ rhai pă neh ro, nđâp Gia Lang, nđâp công an huyện, công an tỉnh, ta nô, hay là neh bol, nđâp Chin, nđâp Yuan, neh khân păng soh kho ao ngăn neh di, he mâu năl ôh. He mâu geh ôh năl khân păng jêng công an, jêng bộ đội, jêng trung tá, đại tá, khân păng bol huyện, bol tỉnh, he mâu năl păng soh kho ao ngăn neh di. Lăp krêch tâm dong ƀon hên. Lăp tâm ƀon hên ta hơi trŭm trŭm. Bơi bol i Bunong hên, bol Rđê, bol i neh gĭt nau mơ chu khăl. Khân păng i neh dong, khân păng ma tông pơr i nau sâu mŭk, yong ma tât ta neh pă mê năk i cha hên rei. Yong ma lin ăk bol i rei, lah jêng tự nguyện, tình nguyện, pă năm rei, phải dạ là một vấn đề. He rei, he ƀơ̆ là do he nơm lựa chọn. Pă he ƀơ̆ rei, he jêng ma i dăk pă. Ƀơ̆ rei, ƀơ̆ pă nhăp ăm. He ma bơh ra ôi, pă hơi. Bơh 9, 10 mong neh. 9, 10 mong neh, lah cha bol he ƀơ̆ geh neh rei. He ma, pă joi neh i ntŭk i trại trưởng. Ntŭk hiu trại trưởng meh, he ma công an Việt Nam, lah bri ti đô hiu trại trưởng. He ta geh du huê bol bảo an Liên Hợp Quốc, du huê pă njêng tâm bong, pă nhŭp kŭt tâm bong kơ đi đô. Bol 34 jêh neh pi neh, bol công an, bol i neh, bol pi Việt Minh pi neh lah. Mâu muay bar pe yu, muay khân păng kơi ma lăp pă, bol pe hơ. Tâm mâu geh, ƀong ya, u bu ranh lah kŏp ngĭt. Mâu ƀong bơh, mâu ƀong ngai, bu klâu pe. Lĕ tâm bri ma 50 năm ma rlau hơi. I phôn pă săk, pă njrăng kăn hĕt. Hăp ma bol i 34 jêh neh lah. Nguay bar pe, nguay bar pe bu rŭt he, rŭt bu, gay ma pă mbông. Gay ma pă mbông, gay ma tăng nhŭp neh he, tăng prao. Pă hơi, ta ngăn kơ ta. He ma pơlhe i tâm nhŭp kơ ta lah. Mơ ian yơh kơ i neh tĭng ƀon lan khân may njuăt. Ian yơh khân may tĭng ƀon lan khân may njuăt. Lah khân may ueh, lah khân may hăn sŏk ngăn, khân may hăn bôi ngăn neh. Khân may mâu geh hành động, khân may mâu geh i tăng lơh ƀon lan hên kơ i neh. He ma tĭng pă kuăl điện thoại tât tơ tòa đại sứ quán Campuchia. Đại sứ quán Mỹ Campuchia. Đại sứ quán Mỹ Campuchia kuăl tòa đại sứ quán Mỹ tại Thái Lan. Tòa đại sứ quán Thái Lan kuăl tât thủ đô Washington. Thủ đô Washington ma pă kuăl tât ta Hà Nội. Tâm mong he. Pă kuăl tâm mong he ro, pă kuăl alo. Hơ bu kuăl alo. Ngăn đăng, kahan may hăn rkhul bol tâm trại tị nạn. Lah geh đăng lah mâu? Aƀaơ may plơ̆ mâu lah mâu? Bol Mỹ di kuăl thẳng tât Hà Nội. Hơ ma bol Hà Nội di kuăl tât bol i nây. Klo nau đeh bol i bơh bi Mỹ kuăl tât Hà Nội, bơh Hà Nội ma đă bol i rei, rei roh ngăt. Rei roh ngăt. Bol hên nđâp ta lah pơgê ma hên mbay dah tâm ban. Bênh mông, bu geh khê, bu geh mblŏng đa đê. Bu geh mblŏng đa đê, bu geh phê khê. Nai ma bơ oh ê kon se nê, jrơh nuih nôn hên, bu geh sôt, bu geh rmanh, bu geh dah phê lah. Knŏng ma geh prăm prao nuyh, 10 nuyh rlau. Hơ dah khân pă klăng ur klăng kon, khân pă rŏng rei, dah khân pă njo njhôm rdeh bol i 13 bu se đo se gai, dah khân pă rei Việt Nam. Hên năng, hên là chuyện đầu tiên thì nau khân pă rkhul. Bah Nhuan, Nhuan anh bơgĭt i pi đăp i pi gai. Nhuan i thứ hai á, là bí thư tỉnh Đắk Lắk. Lah i Luyện nê kơdăm. Pă sau, nar hơ pă sau. Nar hơ pă sau lah nar rô lah bí thư tỉnh Đắk Lắk, kơ pă sau lăp tâm rôm i đô. Hơ pă tian na kơnuk kơna trôn. Kơnuk kơna trôn ăn lăp. Tian Liên Hợp Quốc ăn lăp. Ê lor pă lăp á, ê lor i Luyện lăp á, lah geh du bu rêh kông tă bơh Phnom Penh. Rêh kông, i cấp tướng, i chỉ huy quân sự khân pă i bar kling hên. Gre ma quay phim, gre ma pă nhŭn kahan, pă bảo vệ wăr, tŏ hên, rbăn kahan. Năp pă phao kơ toang, năp pă hê lah hê lơi. Năp pă phao i panh da, phao i chống biểu tình, phao i rdeh chống biểu tình. Pă lăp hiu, i nê hăn ma pă rdeng, i Luyện nê, rdeh trôm dê geh kahan trôm, gak wăr, bol hên gak tâm trôm, gak bơh di. Tơ dô lơ̆, dâng lơ̆ khân may rgum, lah hơi. Pă rgum lĕ, bol hên mŭt ta ntŭk hên i way rbŭn, ta jêng hiu sat, hiu nhih, dâng đah ton. Lơ̆ dâng lơ̆ khân may, lơ̆ dâng lơ̆ ê khân may, lĕ kon se, bu ur, pă ta, mŭt lĕ tâm trôm, dô tât bí thư tỉnh Đắk Lắk dê mŭt. Đeh đah khân may. Ta hên ngui kre, ngui tâm teh mâu, ngui đeh jet, mŭt bơ geh chưng ngui ơm. Teh hơi simăng pă. Hơ ta i Luyện nê kơdăm bí thư Đắk Lắk nê mŭt. Mŭt nê i kahan pă bơh ma nê. I bơh di tơ, du bu bơh bu rdeh. Du bu bơh bu rdeh i panh da nê, chống biểu tình. Hên bi trôm, truh đah ndăm plah bar hên. Ô ê kon se bu ur bơh tar, mâu ndăm geh ri hên. Klŭch ma nê, i Luyện tê họp. Cheh bi đe lăp, pă tư̆ bi đăp nê họp. Tơ tôm bơr tôm pă đeh nê, prâu hên tiat, pơ njŏng lăt, njŏng lăt. Ndrăng rđe pơ năm nê, chuai. Ndrăng rđe nê, chuai pơ năm, may nê mrŭh, may nê lŭ. Chuai ba, ndrăng rđe pơ năm. I bol hên video tư̆, tơ tôm bơr tôm pă đeh mơ tư̆, njŏng. Kơ đôi cảnh sát, trôn keo nê ma nê, wăr hên, hên geh ri. Khăt tơ tơ̆ mŭk tơm lah, năng hê lơ mong kơ dŭt thôm năng hê. Ngôi á, lah trôn mra kuă hên năng hê. I Luyện nê kơdăm ra lệnh mra kuă hên năng hê. Yorlah kahan bơh, pă tăng cường. Kahan pă ta mra đol kri nê bơh tŏng, pă đô, pă nkhŭt, pă đăng kahan bơh Phnom Penh. Bơh, tâm nê tât tŏng dia, dĭng dia, tâm nê, tâm nê, tâm nê, tâm nê. Ma mơ nê ta hơi. Hơ ma tâm mơ tưng. Tâm mơ tưng bol hên tư̆ njŏng. Hâu vung njŏng nê. Hâu njŏng nê, i nê. Kahan trôn nê sŏ phao điện. Pă tăng jêch. Pă tăng jêch tâm bol hên. Tâm bol hên gĭt nau. Gĭt nau sŏ pel kon oh i ăm nê. Pel ta et đai nê. Hơ miên ăn pay lơ bar kok pe kok puăn kok kơ tâm săk. Tât pa nhăp nê jêng lơ ƀơ̆ pa nhăp. Jêng lơ ƀơ̆ pa jrôp he, he ƀơ̆ kơ điện giật jêng lơ. Pa sŏk i nê pa panh ƀơ̆ rom chot ơm bol hên. Lơ geh du huê i pơrdi hiu đŏ, lơ i kơ lơ rdi panh da. Lơ hên bil panh lơ pa sŏk rdi lơ rom pa panh hên, pa panh lơ da hên. Bol hên tâm rom lơ geh phao cao su. Hên ê bol hên ê phao cao su. Lơ pi panh da kơ lơ pi tưh lăm pa panh phao lăt, phao lăt. Băk pi rŏp, lŏ pi rŏp chi lơ pa panh. Cuối cùng i nau căng thẳng năng hơ cũng được mấy chục phút. Hơ ta pa ƀơ̆ đom yŭt hên, hên khĭt rêh hên ƀơ̆ hŏm ŭch rêh. Njŏng ƀư tênh pa njŏng ta măt, ta măt, pa bol đen răng pa năm chuai, pa gah lah, gah lai, ta pa. Kêng dŭt hên ƀơ̆ gơh iên. Tu tong pa rêh nê hên dak, trư, hên tĭng ma đa đê mâu. Hên tâm trôm hiu hơ, dah rŏng pa kuă, dah rŏng pa lơh pa kuă. Bah i Liên Hợp Quốc hơ kơnong tu hay, pơr hay. Tu hay mâu, ƀơ ƀă Drôn nê, jêng hên ƀơ̆ geh tông ching ta lay. I nau dơi pa lĕ lơ, nau dơi pa i du huê hơ, lơ trực tiếp đah tòa đại sứ Mỹ tại Phnom Penh, tòa đại sứ Mỹ tại Thái Lan, tòa đại sứ Mỹ hơ pa kuăl lĕ ta thủ đô Việt Nam, thủ đô Mỹ Việt Nam, hơ ta ƀơ̆ geh nau dơi. Hơ pa i UN, nê i UN mâu đeh, bol Drôn pa ƀơ̆ đeh. Drôn hơ kơnong ma gang dơm, bol i phao, pa tuang kho ao, jep, bol sâu, wê lơh Drôn dê nê. Bol i hơ ma kêng gang dơm, kơnong UN dơm đeh. Lah pơr hơi, si kô miên kah tu. Pơr hơi, đeh đe pơr hơi. Pêng hơ năm geh, piêp hơ năm geh, miên sâu ta tu đô. Sa piêp chau, sa pêng chau, bơ gĭt nhĕ. Tu nar mho sa mì tôm. Sa mì tôm, pêng sa ƀơ̆ geh. Hiu hơ năm, hiu geh, pêng geh. Đŏ đơ prăk rel geh, lah pơr hơi. Răng bol Việt Nam, rduh bol Việt Nam. Tâng rduh i răng đe Việt Nam. Tơ̆ pa yŭt hên ƀơ̆ đom, rei prông. Rei prông hên ƀiă, đăm ƀăn đăng. Rei lơ i kơ hên kahan pa, kahan bơh trŭ Mondulkiri, kahan bơh Phnom Penh, i UN rei ta rei rong. Bar tơ̆ pa yŭt hên, yŭt i tu tơ̆ lơ 10 pa pu rdeh seka. Tu tơ̆ lơ i UN sâu đăp rdeh kông, đăp kahan Drôn. Hơ i ôi sa nar, hơ geh prăm nuyh, prao nuyh, 10 nuyh nê. Bol lơ kơnuk kơna Yuăn, ƀiă đŏ sâu, đă sâu vận động, đă hên rei hồi hương. Hơ bơh mơnia, bơh i tăng kăp nê. Hơ hên lôch i Noel nê, hên geh nau tât. Hơ ma tĭng phe lah, bơh năng i Yuăn lơh yơh, hên ma geh quyết định. Hên ma quyết định Mỹ dê ta bảo lãnh hên. Lah hên geh thông khân may kơt nê. Mỹ ăn tu, lah khân bol Yuăn lah tâng ƀư khân may tâm tông pu nâm. Lah khân may sĕt ta ƀon, khân may sĕt khăt mŭk. Hơ ma tĭng khân ma quyết định. Khân ma quyết định hên, kơnuk kơna Mỹ ma bảo lãnh khân may. Lah pơr hơi. Lah hên khay 12 Noel. Khay 12, hên gŭ khay 1, khay 2, khay 3. Sip sum ma 3, 4 khay. Nă pa, ngơi khân păng ta hên păl rlưn nơ dư hên hê. Păl play nê, tât khân pa tât khŭk ta, tâm rdâng băt. Ngơi khân pa roh rngăp nê, tâm piêt, tâm tao hên nơm nê, leh pŭng, leh mbôi nê, pa tâm ôm đầu tanh, lep tanh đong nê. Ngih jay, ay kre, ay jing jing, joi long, joi đa, nê thơ lu hên hê. Tât mong i bok piêp nê, tâm pa piêp, tât mong i bok ka khô nê, tâm pa tât bok tât er, bok tât pep, bok tât ngi cheng nê, bok noh tay hơi, phe, ka, long nê. Kon se nơh i bu ranh nơh, bu ranh i 60, 70 năm nơh, păng ta ton rôk. Hên sông sa păng thơ hên njrăng bol lĕ hơ̆ mŭk. Rmah rmah tât bol lĕ nơh tâm rdâng băt. Rmah rmah bol lĕ nơh hên đăm băn tay. Nơh hên nơh jêng kăl am tay ep. Hên hă. Ma lĕ tât, lĕ hăn, lĕ mâu geh plăk. Xác định là mâu geh plăk. Mâu geh nau khlay rŏ plăk ta bri yơh. Mâu geh nau khlay ta đê̆ rŏ. Mâu geh i trong kơi ma rêh. Lĕ ndah 50 tŭk âm ta bri yơh là mâu geh trong kơi ma rêh. Dăn lŏ dăn kan pa mâu ăn neh. Nti neh pa mâu ăn neh. Mir ba pa pit neh. Bưng i brah neh pa rah. Mâu ndơ ueh, mâu geh ueh lĕ. Ta hên gŭ ma neh ma đao, ta tất nhiên là tâm trôm hên geh. Ba ba geh nau ji, nau kuet, ba ba geh du huê brei đŏng săk. Geh du huê brei săk. Sau kăp kơl tât tâm banh, ta ba i geh nau ji hâu hâu neh săk. Ta khân păng tăp brui sơt đŏng tâm bri Drôn neh. Âm hên đê ta ba lăk bơh klăp lah bơh khay 5, klăp lah. Bol i ta bu bơh khay 5, tât khay 4. Khay jêng ma 11 khay. Ma neh ma đao, ma neh ma đao, ta ma ta rkah ta geh kŭt đĭ. Geh du huê du. Lah brah huê ƀơm âm du, âm du, yơn ta khŭk ăp nar, huê ƀơm âm du. Tin đah huê sŏ khŭk, tin đah huê sŏ khŭk, du huê đăm âm du neh. Geh nau. Ăp nar hên neh, uăr ƀon ê hên neh, lah geh phây ăn prăk ta trôn. Phây ăn prăk ta kahan trôn, ta kahan trôn neh. Măt hên. Kahan trôn neh jêng hên roh moh chin, yuăn khŭt ngŭn bu moh, bu pŭ, bu mbang, bu nhŭp, ôi, kon se, bu ŭt, bu ntar, ê neh, geh trôn gang hên. Trôn gang hên, pa mâu ăn hên geh nau, cheh brah, đe ăn ri. Đŏng gŭ ta rah geh nau, ba hên răp tu, răp ta hơi. Ma hên geh ƀô brơ đài radio, radio ta êt. Ƀô li tu mra, ma i tu ƀô lanh, ma hên rhăn. Rhăn, geh nê i nar tu rai. Nar tu rai tât mho êt đài hơ lah pa geh i thông tin lah ƀô lanh. Jêng lah ƀô li lơ lan rai nar hơ ta i đă pa chấp nhận i nau rai pa năm, hên i sroh i tât mĭn dŭt. Hên sroh tât mĭn dŭt ta hên ta, phải dụ, phải dụ ta, phải sŏ hên. Ba lah brah huê, hên ta tu. Tu banh. Hên âm du ƀơ ôn ôh, hên âm du. Hên tu banh. Mât khay hên tu nar Tết trôn, hên tu banh. Rlau keo kung ma kung năng hên, trôn ta ê kơ dŏ, mâu dơi ê kơ dŏ, mâu dơi ƀơ, nar rô jêng nar Tết. Nar Tết trôn lah brah huê, klăp lah lơ 15 khay 4 năm 2002. Năm 2002 hơi, lơ 15 khay 4 hơi. Hên ma hên geh tĭng ăp bu rdeh hên hơi. Rdeh kahan. Hên ma ba i rdeh kahan, rdeh kahan ba sŏ, hăn ba sŏ bơh Phnom Penh. Bơh Phnom Penh nê 10 bu rlau, 10 bu rlau. Rdeh mrô 1 đă kơnăk, hơ ba nchih hăn noh bunuyh. Rdeh mrô 2 đă kơnăk, nchih hăn noh bunuyh, rdeh 3, rdeh 4, rdeh 5, rdeh 6, 7, 8, 9, 10. Rdeh kahan, hă. Nê rngit tu nê pa nê. Tât i bu măng 5 mông măng ta rdeh sông krăp. Ndrăp đơ bân, khân may ndrăp 5 mông ôi, hai tŭk yơh. Tâm bol hên ndrăp nthoi ngăn, đŏng klah ngăn, ê nê, lĕ tĭng nê lah. Ba hên ai, bal hên ai nê, hên tanh lep hên, ăp ntil lăn hên ay. Yut bân hên, yut ama Phnom Penh bơ geh ndơ dŏng. Tât 6 mông rồi ta hao. Na sa may hao rdeh bro a, na sa may hao rdeh a ta kăp. Kăp, păn kăp, păn kăp, păn kăp, lăk ư, đing nơm dơ hên yut phôi, kâo phe lah noi, nga noi kon che. Lah hên hao kroi, bai bu, bai bu. Hơi. Rdeh bơ geh ntơm ma, rdeh bơ geh ntơm ma, man i kât rdeh kahan i, kât rdeh jâng ma, sông bơk kơ na dem. Khay 4, duh nar. Bơ bun bra nha, năp bơh duh tu đah ndăm lah bra. Thơ ma hao rdeh. Reng bơh, reng bơh, reng bơh. Tu bu deh nê, bơh hai, bơh năm bơh lê bê. Bơh hai, bơh neh, bơh jêt ăn chê lô. Reng bơh, reng bơh, reng tan, ôi, tê bơh tê. Rdeh bơh lơ, kâo ui tê nă mơh lơ, bơh bôk. Bơh rơ deh. Trôn bê. Tu hay, tu hay Mỹ nă deh. Năng i pa yôt hên, bơh hai, bơh klô tu hay. Năng i bơh ton hên bơh rong kri lơ tâm banh. Miên gĭt nau khân păng quan tâm hên. Sĭt lơ ueh, kôk ngăn sĭt nau lơ ueh. Bơh Mondulkiri nê, pa yôt lơ ta Phnom Penh hên 600 hên. Ta ntŭk i geh hên kung i teng lơ ta bri Yuăn. Pă rliêt, rdeh pa năm nê, rdeh pa năm i bu klô. Pă rliêt lĕ, bol lĕ, pă rliêt chip chip nê, pă kêch, mbah i kung i teng lơ ta Yuăn. Pă băn ôh bol hên i dơ pă teng lơ ta bri Yuăn. Tu bu rdeh, bân bu rdeh, pă băn ôh teng. Ta ntŭk i bơh Mondulkiri tât đăm nê Stung Treng, rgô i nhar pi. Ta ntŭk i geh ngã ba, ngã ba dơ pă jêng pi lah. Nê ya kơ pa năm kơ bai nê. I rjiu tâm rdeh nê, jong tu lah bai. Ta ntŭk ngã ba, ngã ba nê pă jêng plep. Ta ntŭk ngã ba bai pă jêng plep. Rdeh na lôt kroi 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 kroi. Thŭl. Khai pon. Đah rdeh bơ geh ndơ ntơm. Rdeh bơ đăp, rdeh bơ geh thŭl mbah. Kung trôn năng hê ta. Tâm bân lah kung kăp phôi nê lĕ yơh tê chor lĕ nhây đi nê thŭl. Hê na mân geh rau ngao. Dôh ndơ chai tâm trôm hơ tia geh đi tâm trôm rdeh. Gui rau kơ phôi hê na. Bơ geh yôt lep nê, tanh lep nê, dông lep, brah si duh tu ur kon se nê, so lep dông. Gui rdeh ya, tâm rdeh, to tâm chiu chiu, thŭl thŭl, ngo muh ngo măt, thŭl lah, thŭl tê mâu yơh. Mâu geh kung chai, mâu geh kung nhơ ya, mâu geh, thŭl ngăn, nê ya, trôn chao, pa hao chao, mâu ma nê mâu hơi. Ta ăn kroi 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 kroi. Tât đê, tât đê, tât đê, tât đê, tât rai sŭ Kampong Cham. Yes. Tât ntông Kampong Cham, tât ntông Kampong Cham, tât đê, tât đê, tât đê, ma hơi. Mâu, ma hơi tât ma hơi. Klăp lah chit ngôi mâu, ma hơi tât. Ma tât i ntŭk hên âm ma bri trôn ta Phnom Penh. Hên anh nkoch i tal gưl bar i dô lah anh nkoch bơh Noel. Ma dơ hên ai tât hên ngôi khay 2, khay 3, khay 4, tât Phnom Penh. Tât Phnom Penh, gưl pe nê hên ma thì anh nkoch tay, thì hên âm ta ntŭk i ta Phnom Penh ma dơ hên ai, gưl pe anh nkoch. Nê nau anh kông bah lơ, ngôi anh nô hê, anh nkoch i dô ghe mân rai. Nau hên kŭt ngao ta i nau nkoch pa âk kăn bă. I nau nkoch pa âk kăn, kơ nâm ma i tóm tắt, nkoch i nau nkoch pa gleh kăn mŭ, i nau lŏ kan nau rêh âk kăn ya. Hên ta nê ta geh lên ăp Bunong, hên ta Mondulkiri. Lên ăp Bunong, geh Đê, geh Jrai, hên jêng ăn dê. Bunong he du lên ăn dê, là Bunong he là nghèo nhất. Bunong he bơh geh du lên sông. Bơh geh mì tôm, bơh geh prăk, bơh geh rêl, bơh geh nduh ndơ, phuk sat, ao sat. Bol Rđe dê, khân păng in rŭng rŭng nê, păng sâu nê, yut prăk nê, yut ban, du kay, bar kay, bar kay nê. Tât nê, rôt pô, chul ka, sa, rôt chêp, rôt chê bu, chê tra nê. He têr nhăp, bu yơ, he mâu geh du nung mân yơ, ƀĭng sŭp. Sŭp rơp rêp đơm. Lah khĕt khĕt, lah rêh rêh. Anh có ba lah ueh, ao nâu, khân may iăt nau anh nkoch bri. Anh nkoch bri ƀai du, jêng anh du cha drai. Tơm 10, 20, 30 năm, 50 năm, ma kơi ao mon kon sau du ueh. Anh sĭt lah ueh lah nkoch, ao nâu kŏ ba lah ƀai hơt. Gưl pe, anh ma nkoch tay năng ai đi ăn ta thủ đô Phnom Penh. Anh chăm jêh lah ueh.